Hdyž smy do šule přišli, smy taflu měli z šifera, a na boku jo był štryčk, na jednym boku jo wisała lapka, a na jednym boku šwam. A tón by sej stajnje wothladał. A hdyž by skoku běžał, by so to jow za jednym čumpało. Lapka za suche wotrěć a šwam za mokre wotrěć. Ale hdy jo to pon ze zešiwkom přišło, to ja njewěm, ale to jo bórze dyrbjało być, dokelž to sym šće ja po knjez Kubaša šulu měła, tak dołho su te jow byli, to jo šće tež tajka wěcka, da smy tež tón zešiwk měła, a tón knjez Kubaš jo prajił, my dyrbimy tu stronu połnu pisać z tym prěnim słowom. A kak te prěnje słowo rěkało, to ja njewěm, pozdźišo ja wěm, zo su te pisali mama pon te prěnje. To pak ja nětke njewěm. Ja sej njemyslu, zo to mama było, jedne druhe słowo. A my smy dyrbjeli tu stronu połnu pisać, a ja sym tón mój domjacy nadawk činiła, a mój nan přišoł a praji: Što ty jow? Ja dyrbim to połne pisać. Wón praji: Ničo. To šće ja widźu kaž dźensa. Ty njeńdźeš tu stronu połnu pisać, tři, štyri linki najskerje dosahaja, tón zešiwk budźe přeskoku połny, a tón tež zas pjenjezy koštuje. A ja sym pišćała, tón wučer budźe swarić. To ty tom wučerjej praj, zo sym ja to prajił, ja tebi to njedam. So, nětk sym ja dran, nětk jo wokoło šoł, to šće ja tež widźu kaž dźensa, hdźe sym ja sedźała, a da wón praji: Čoda ty njejsy połne pisała? Sym prajiła, mój nan tón prajił, to škoda toh zešiwka, ja njejsym směła. A da wón praji: To ći ja njewěrju, tón Kubaš, to ći ja njewěrju, praj wašom nanej, tón dyrbi njedźelu po kemšach po Brankačec na mnje čakać. A to sym ja jom prajiła, a mój nan jo tam tež čakał, a pon jo wón jom to rozpowědał. A kak to pon wušło, ja njewěm, za tym njejsym so prašała pon. Ale ja chcu jenož prajić, zo to škoda toh zešiwka było. Cyłu stronu z samsnym napisać, no. Tak su te ludźe lutwać dyrbjeli.